अरे साहब, गलती हुई गई यार, गलती हुई गई यार साहब, माफ करो यार। अरे कई भाटा को दिखाई नी, कई अंधा। अरे यार साहब, हम रिश्ता का लिए जई रहा था यार, हड़बड़ाहट थी, थोड़ी जल्दी थी यार हमारे, तो ये अदड़े की यार, माफ कर दो यार मालिक यार। रिश्ता की बात। यार, हम गांव में छह सात तो कुंवारा बच्या है, और उकमा से भी एक कम हुई जाएगा तो हमारी टीम को कई होएगो। नहीं, नहीं, नहीं। अरे नी नी साहब, तमारी कोई गलती नहीं, तो हूँ ज फोन में थोड़ो देखी रह्यो थो, ध्यान नहीं राख्यो यार। यार, हमारे भी थोड़ी जल्दी थी यार मालिक, और कई भी नहीं यार। साहब, क्यों साहब, एक बात पूछनी थी यार तमार से, किनका घर जई रहा था तम यार, रिश्ता की बात करना? अरे किका यां जई रहा था भैया, बता यार। अरे वी छोगालाल जी, उनका यहाँ। अश्विन का देखना जई रहा है तम? हाँ। ओ तमारी खातर उकी भी सगई हुई जाएगी, तो फिर म्हारा जैसा कुंवारा बैठा रहेगा कई इना गाँव में? नहीं, नहीं, नहीं साहब, या सगई तो नहीं होन दूँ हूँ, भले कई भी हुई जाए, भले जान की बाजी लगई दूँ, सगई तो नहीं होन दूँ। अच्छा, चला फिर हम। अरे, सुनो तो सही म्हारी बात। अरे साहब, गाड़ी बंद क्यों करी? हमार देर हुई रही यार, जानो यार हमारे। साहब, कोई देर नहीं हुई रही। बात असी है कि तम जिनका यहाँ जई रहा नी छोगालाल जी, उनको और अपनो घर एक है। दन की तीन चार चाय अई वई नहीं करता जब तक हमारे चैन नहीं पड़े। मुद्दो यो है कि उनका यहाँ की जग कोई है नहीं, शांत हुई गया है। मतलब दूसरा कोई दूर दराज रिश्तेदार में, तो वी वहाँ चली गया, मके लगा तम फोन वोन लगे नहीं आया होगा। अरे गलती हुई गई यार अपना से। हाँ यार, गलती। अच्छो रे ना भैया ने बताई दियो, हाँ, अपन फोन लगे ना आता तो नजरे तो। लो चला फिर अपन घर चला, कई मतलब। अरे तो रुक यार जरा, चला कई, अभी इनका पड़ोसी है तो अपन जानकारी तो ला यार थोड़ी उनसे, नानो कसो है, घर बार कसो है। क्यों साहब, जानकारी दो यार हमारे थोड़ी उनका बारे में यार। देखो साहब, वैसे पूछना में तो तमने देर कर दी, पर फिर भी तम अपना मई का आदमी दिखी रया है, तो हूँ तमार बताई दूँ। अरे बताओ नी यार। बताओ नी यार। देखो साहब, हूँ तमार बताई तो रह्यो है, पर तमार से एक निवेदन है कि तम पाछी बात खोलो जो मती। कई है कि म्हारा घर का संबंध है, ये बिगड़ी जाएगा। गांव का संबंध बिगड़ा अच्छो नी लागे यार। नहीं, नहीं, नहीं खोला। देखो साहब, बात असी है कि जिना छोरा के तम देखना जई रहे है नी, उको पांच छह प्रकार की बीमारी ना है। या कई कई? एक बीमारी तो या है कि वो आंख से ढेरियो देखे और मुंडा से तोतलो बोले। अरे, मैंने छोरा के म्हारी आंख से देख्यो है, हीरो है, हीरो छोरो। अरे तू रहन दे यार। अरे साहब, यो तो कई भी नहीं है। अगली बीमारी या है कि छोरो तो उका टांगड़ा ना से भी लंगड़ियो है, लंगड़ियो चले। अरे, मैंने छोरा के देख्यो है, छोरो तो दौड़ लगावे, हीरा को हीरो है यार। अरे तू चुप रे यार। साहब, तम बोलो। अरे यो तो कई भी नहीं है साहब, अगली बात सुनी तमारी किडनी ना में हार्ट अटैक आई जाएगो। अरे कई नहीं हो। उना छोरा पे ने दन में एक बार मिर्गी को दौरो पड़े है। अरे छोरा के मैंने देख्यो यार, छोरो हीरा को हीरो है। तू रुक तो सही यार। अरे तू रहन दे यार, थने देख्यो, ये गांव में रे, इनने नहीं देख्यो कई? देखो साहब, बाकी तमारी इच्छा, मके जो बताणो थो मैंने बताई दियो। एक बात बताई दूं तमारे, बात म्हारी है ना, एक एक सही है, पता करियो। ठीक है साहब, मके निराव पानी करनो, हूँ चलूं। जय राम जी की। अरे भाई, इना घरे तो ठीक, पर इना गांव में भी रिश्तो नहीं करूं हूँ। अरे पर छोरा के मैंने आंख से देख्यो है। देख्यो थने यार। देख्यो, बात करे तू। हाँ, तू उना सारवाड़्या की बात में आवे यार। रुक तो सही, म्हारी तसल्ली का लेख उका एक बार देखी ना, और अगर गलती कई निकले उना छोरा में, तो थारो जूतो म्हारो सर। हाँ तो चल ठीक है, फिर कल देखांगा, आज तो नहीं देखूंगा। चल ठीक है फिर, हाँ। चल। अरे अंकल, अश्विन है अंदर? ये अंदर है, पर कई बात? अरे नहीं, मको बहुत अर्जेंट काम है यार। अरे अश्विन भाई, ओ अश्विन भाई। हाँ? अरे नाराज नहीं गया था, मन सोचा थार से मिल लूं यार। और कई हालचाल? बस बहुत बढ़िया यार, थारा कई हालचाल है? बढ़िया है। सुनो। हाँ। इतना चकाचक हुई कहाँ जाई रहा? अरे वी पावणा आई रहा देखने वाला। हाय हाय, लाड़ो बणेगो, लाड़ो बणेगो। पर तू तैयार मत हो, वी नहीं आई रहा है। क्यों? अरे बाबूजी ने अभी हाल म्हारे क्यो कि आई रिया है पावणा। तू कई कि नहीं आई रिया, थारे कसा मालूम? बात असी है कि वी म्हारा रिश्तेदार है, म्हारी भोजी का नणदोय ना है। तो मुद्दो असो हुयो कि उनके गोरनी में जाणो पड़्यो अर्जेंट, तो वी कल आवेगा। तो फिर हेड़ दूं लत्ता न जाऊं खेतर। हेड़ दे न खेतर जा तू तो। देख, अगर सगई करानी है नी, तो म्हाकन पांच छह असा मंत्र ना है, जो तू अगर कर देगो, तो सगई पक्की। तो कर दूंगा, वो तो करानी ज है म्हारा, या कई पूछने की बात है कई? करानी ज है बात तो। हाँ तो सुन। हाँ बता। सगई करानी है कि नहीं? यो सब करनू पड़ेगो, तो सगई एक दन में पक्की नहीं हुई जाए तो म्हारो नाम पलटी दीजे। कर देगो नी? अरे अपन चार पांच ज कुंवारा बच्या, उसमें से एक को तो ब्याव होए तो लड्डू मिले। यो सब करनो पड़ेगो? हाँ, करनो पड़ेगो। ले छोरा, पाणी लिया बेटा, पाणी लिया तो पावणा ना सारू। देख्यो, हीरा को हीरो छोरो धर्यो, मैंने क्यो थो नी? हाँ यार, 1 नंबर है छोरो तो। यो साहब, ये हमारा काका जी भी आई गया, ये भी नाना के देख ले, जरा बुलाई लो यार नाना का। बिल्कुल साहब, बस चाय लेने आई जी। देख ले यार। बस चाय लेने आवा। ले बेटा। छोरी भी बढ़िया है, छोरी भी बढ़िया है। कई साहब, अपना है नी, 20 बीघा खेत है और एक सेड़ा से पूरा खेत में पाणत होई है। हाँ। और ऐसो प्लाट रखियो, एक नंबर, गांव में कोई का ना ऐसो खेत है ही नी यार। एक सेड़ा से बाकी मोटर कितनी चले? चीज है कि दो पुल का तार था ये यार। हाँ, हाँ, क्या बात है, सब क्या सही बात है। और कई चाहिए अपना यार। लो, चाय आई तो हुई साहब, अपने गोत-नात मिलई ला। लो काका जी, दो जो। ईज है नी ईज? अरे हाँ, ये अपना जे तो थके याद है ही नी कई, अपना जे ही। हाँ, हाँ, ठीक है, ठीक है, ठीक है। बताएंगे छानी जल्दी, कई है। हाँ साहब, यो है ने, पेलो गोत है घरू गोत, सानुरियो। नी अड़ा साहब। हाँ, नी अड़े, यो नी अड़े, कई नी अड़े। यो दूसरो गोत है लड़की का मामा जी को, रेठोड़ियो। नी अड़ा साहब, यो भी नी अड़ा। नी अड़ा, अरे बहुत बढ़िया, नी अड़ा तो और कई चाहिए अपना। तीसरो गोत है साहब, दारूड़ियो। नी अड़ा साहब, बिल्कुल भी नी अड़ा यो तो। अरे 1% नी। आखिरी गोत है साहब, राखोड़ियो। यो भी नी अड़ी रियो है। कहाँ भी नी अड़ा यो? हाँ, बढ़िया, बढ़िया, बढ़िया। तो बढ़िया, और क्या? वाह। एक नंबर काम है। वाह, वाह, साहब, करो तो, तय करो यार। वाह, वाह, वाह। करो, करो, करो। ले नाना, अब नाश्तो ल्या, अब काम ही गयो। लगभग या सगाई हुई ज गई है। अगर इके तय करा तो अपन सीमित मात्रा में ज करा तो बहुत बढ़िया है। और पांच जना भी जावांगा तो सगाई होएगी, और पौने ही करांगा भी तो अपन पांच जना में सगाई करा नी। नहीं, नहीं, तो लाख दो लाख क्यों लगावा भाई? बिल्कुल साहब, अपनो पक्ष जो है नी, सीमित का तरफ ज है, अपन सीमित में ज रखना चाहूंगा। अरे कई सगाई, सगाई करे यार, उना नाना का तो बुला। हाँ, बुलाऊं, अरे, बोला भी है कि गुंगड़ो धरियो रखो। बुलाऊं। हाँ, सगाई, भैया, सगाई करी रियो। नाना का तो बुलाई दो साहब। बुलावा नी साहब। बेटा, यो नाना का। आ जा तो नाना। हाँ। वाह यार, अच्छा छोरा सगाई करा, छोरो तो लंगड़ियो धरियो यो। अरे तू रुक तो सही, कई कांटो कुटी भराई गयो होगो छोरा का। कई रुका यार, वो लंगड़ाई रियो, दिखी रियो, अपना आंख देखा अंधा हो जाए कई। शांति रखो, शांति। अरे तू तो चाव जिकसा फंदे ही देगो, ऐसा तो। नहीं, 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 नहीं। हाँ, बाप। अरे अपन उना छोरा के बुलाइन जरा पूछा तो सही, रुकी जा जरा, बुलाइन देखा। पूछना बुला फिर ही, कदा बुला। अरे आओ जरा। ले, कई पूछनो है, पूछ ले भैया यार, एक से। पूछा नी, पूछा ही नी कई। नाना बेटा, कई नाम रे अपनो बेटा? म्हारो नाम अश्विन चौधरी। अरे, यो तो तोतला है जी। अरे, रुका, मुंडा में पान भरियो होगो यार। अरे, कई को पान दादा? ले, ढंग से देखा भी नी, ढेरियो यो तो। अरे, उनकी आंख में कई पड़ी गयो होगो यार। अरे, सगळी खामी इका में ज है, कई ज्यादा कितरी गिनो थका? लंगड़ा है, बोला है नी, ढेरियो, बात करे तू खाली। देखो साहब, आज यो जो कई भी हुयो है, यो म्हारी भी समझ से परे है। हूँ भी इका बारा में कई जानतो नी थो, बाकी रिश्ता का बारा में बताओ, कई पक्को समझो। अरे वाह यार, कई को रिश्तो। काका जी, उठो तो ना। हाँ, चलो, चलो, चलो। कई को रिश्तो। छोरा, तने यो आज करियो कई? थारा में एक भी कमी ना नी है, जो तू पावणा सामने ढोंग करी रियो, म्हारी इज्जत खराब कर दी चार मनक में तने। तने करियो क्यों असो? क्यों रे बेटा, थार में कई तकलीफ नी थी, फिर तने यो सब करियो क्यों असो? बाबूजी, मने यो सब इका सर करियो। इनका घर की कुछ सीक्रेट बात ना है, म्हाकन भी बताऊं। इनकी एक जी थी पुरानी, ये नी, वो ढेरी देखती थी उनकी आंख से, तो इनका इन्हीं ढेरिया लोग ना बहुत अच्छा लागना मंडी गया जब से। तो तू ढेरियो देखेगो नी, तो सगाई पक्की। देखी लियो, समझी ले तू तो। इनको एक छोरो थो, काका जी को कजा को बड़ो छोरो लागतो थो। वो नहाना गयो एक दन कुआ में, तो सुखा कुआ में कूदी पड़्यो। तो उको टांगड़ो टूटी गयो, एक टांग से लंगड़ो ही गयो वो। तो थके भी एक टांग से लंगड़ो दिखनो पड़ेगो। तो तू इनको बहुत अच्छो लागेगो। एक इनका यहाँ नानो पैदा हुयो, तो वो तोतलो बोलतो तो, "वह जा, वह जा, वह जा," करी करी। तो है नी, इनका तोतला लोग ना जब से बहुत अच्छा लागना मंडी गया। तो तू बोलेगो नी, तो थारी सगाई पक्की कर देगा। और एक इनका दूर का कजा काका, काका जी था, तो म्हाके भी याद नी देख इतनी, पर था कजा काका, काका जी। तो उनका है नी, बेटे मिर्गी आती थी। तो इनका सामने कभी कभी थके मिर्गी आई जाएगी नी, तो कोई पसंद कर लेगा। असो सब होयो तो, जो आज तने करियो नी, उका कहना में यो जो दिखावो करियो तने, अगर जो सब इतरो होने का बावजूद भी ये थारो रिश्तो कर देता, तो थके मालूम है, ये गुड्डा गुड्डी का खेल नी है, जो रिश्ता करा नी, ये गुड्डा गुड्डी का खेल नी है। इका से संसार अग्गे बढ़े है, वंश चले, अपनो समाज अग्गे चले है। और ऐ सुन, अगर जो यो सब होने का बावजूद भी तने इतरो करियो ने रिश्तो कर देता, तो यो आगे जन टूटी जातो। जीवन भर याद रख जे, रिश्ता नाता लोग की बात में नी होई है। और अगर जो रिश्ता निभाना है, तो अपना आप पर विश्वास रखो और खुद का जसा है वसा साबित करो, तो रिश्ता चलेगा। और ऐ सुन, ये थारी आज की बात जो है, मैं जिंदगी भर कदी माफ नी करना हूँ। छोड़ूंगा नी उका।